Ko huɗo ni ngaddoynoomi, min wayno gese amen ɗe ko ñaayaade ɗeɗo balɗe, jooni miɗen rendino toon huɗo, on mbattaa feere ngamiron. Warga alaa ɗo saka sukara de. Warga. Ɗiɗo cuuɗi ngadda yimɓe cewre warga e sukara. Sukara no waawi, miɗo waawi. Aɗa anndi geren ɗo, geren ɗo so ɗon a wattaa feere mbaɗani am yaha galle so mi arii mi ruttuma 510 aɗa jogii ɗon wallu amen. Non, min to ngummiɗaa e mbuuɗu mi alaa. Hay mbuuɗu alaa. Aɗa mi yiɗi ɗo nokka ɗo geren ɗo kaalis yimɓe ngamira ataay. Anen a accani yimɓe haala sa. Aɗa jogii kaalis, aɗa jogii kaalis, a waawataa hokkude yimɓe. Min to ngummiɗaa e mbuuɗu mi alaa. Wonna ma aɗa anndi geren ɗo to warga woni ɗo, sukara warga ɗo, sukara woni ɗo, warga wasa woni ɗo. Ɗo ɗen mbaɗa 40. Malar wara ñaago oɗo mi ɓeɗa soode warga sukara kam mara. Aliou aɗa wakkata. Amadi. Boy boy. Wona boy sela. Jam tan, alhamdulillah. Ya bismillah teɗo soodi ara e nan. Jam woni, wona boy sela. Jor jor. Hamad, ça va? Wona boy sela. Jam woni ci hannde no mi de. Hannde kay no mi de. Jor way. A heɓi. Wa an heɓi. Ok, voilà. An ɗo yo mi hannde. Ndo anndam feewaani quoi. Te mbiɗa yomi toro pour affaire neenam o tan. Mbaɗa jooni o saborani. Aya, kono ɓe ngaddani kam ordonnance noon. Ordonnance. Eyyi, jooni ɗo ordonnance ɓe ngaddi ɗum ko 10000 quoi. So Aliou ɗo ni ngar noon. Ayi. An Aliou? Oy, oy, mbaɗa. Fof tigi. Sili kay. Mbaɗɗaa e foftere. Alhamdulillah. Mbaɗɗaa jawlan. Machallah. Min de ko caɗeele ngonnoomi ɗo quoi. Neenam o sellaani. Min ndefti kam ɗo ordonnance 10000 ni. Jooni noon njiɗnoo sa jogii ɗon 10000. Luɓaa kam quoi. 10000. Hannde ɗo ngonmi ɗo, tampere nara waɗa. Hannde hay dépense mi accaani galle. Hannde kadi dartan hay to ko 10000 tan. Hannde, hannde kay ko tan mbuuɗu. Sabu, wat sabu Allah de. Sabu Allah de ngam. Alaa, so miɗo joginoo tan mi wallirtama. Min mi alaa. Ko 10000 tan cohlumi heen. Mbiyaa min mi alaa, so miɗo joginoo mi wallete, mi alaa to ngummiɗaa hay mbuuɗu mi alaa. Aliou, wat sabu Allah luɓaa kam noon 10000, Aliou. An boy to hodde hay mbuuɗu mi alaa. Aduna wona noon 10 wona to ngonmi ɗo hay loolooru mi alaa genne walla 1 franc mi alaa. Alaa, alaa kam 50 mille. So mbiɗa jogii noon mbiɗa foti waɗande ma. Depuis mi ñalmataa ma, mi ittan mi rokku ma. Comme ɓayde ko ordonnance, ɓayde ko ordonnance, mbiɗa gonɗa yoɓde ɗum ɗon problème fof wontaani. Eyyi, comme ko ɗum ɓayde mi alaa noon, holno jogoɗaa wadde jooni? Eyyi, comme ko ɗum mbiɗa. Ay moƴƴi. Ay, merci. No way, Ceerno Mamadou? No foftere? Min de ko kaalisde ñinam ñalma ɗo hay so 10000, an noon alaa ko won ɗon. 10000 tan cohlumi. Wadde jooni a darantaa kam feere no moto o waɗiri garantie pour mi heɓa 10000? Ɗo min mi alaa solution affaire moto, so mi joginoo kaalis tan mi hokkete, wallahi. Gare gare. Hokkete parce que maire ma ko maire am quoi. Mbiɗa anndir ma ɗum, mbiɗa anndir ma ɗum. Kono mi hay moto mi alaa solution. Mbiɗa anndir ma ɗum. Eyyi, jooni kay affaire mum ɗon jooni, min so joginoo kaalis tan mi hokkete, mais affaire moto kay vraiment min mi alaa tiyo. Min de moto sene ɗo mbiɗa waawi wallude mo. Aɗa waawi wallude? Moto waɗe. Ani sate a waawi wallude taw wona moto. Alaa. Mbiyan boy macci, macciran noon. Alaa, comme mbiɗa ana e batte alaa, kono a nanno kam goongata. So woni moto ne waɗe garantie, saɗa waɗa ƴetta moto o mbaɗaa mo garantie ɗum, miɗa itta 10000 mi lima mi rokku ma. Eyyi, mi jaɓii ɗum. Ɗum sene wona. Ene wona. Ɗum kam wontaa problème, mais a tan ngi wonaa moto ne waɗe garantie, min mi waawaa wallude ma. Eyyi, comme min cikkunoo holko waawnoo pasa kumen, aɗa waawnoo ittude kaalis on tottaa kam taw moto waɗaano, kono mais comme mi yettiima ɗon, donc ittu 10000 ɗen tottaa, min ɗon njootiimi. Ɗum ɗon wontaa problème. Eyyi, ɗum ɗon wontaa problème. Eyyi, sen ɗon wonani. Addu caabe ɗe. Caabe ɗe nene. Addu caabi o. Caabe ɗe nene. Addu ɗe mi yiya ɗe. Eyyi. Meɗen. Voilà, jooɗo. Mamadou, a nanii gaɗo wana. Jooni noon mane kaalis o fotata arde? Ɗo ha mawn ɗo e nder ɗeɗo balɗe ma tan kaalis ma. Awa, a nanii wona, Mamadou. I moto mi soodi moto hunde kaalis fodde 110. E hakkille ma haala. Uñaaji ɗum. Leydi ndi welaani. Jooni géré taw ɗum ɗon. On mbasi hoolani yimɓe ɓe wa. Jooni ɓe ono noon ciran noon. Mamadou, nanngu ɗo 10000 nini. Voilà, merci. Merci, han. Innoɗa ko a nanii mbaasa warde ɓanndu ma. Yah hôpital to. Yalla rokku jam. Jaaraama. Yalla rokku jam. Amin. Yalla rokku jam. Ɗiɗo ɓolɗo an nani ɗum ɗone. A waɗii ɗo erreur noon. Awa, kon aɗa joginoo a rokkirannoo mo sobo alaa. Alaa sa annene. So leli wara ni, so leli wara mbiyata moɗo. An, miɗe rew maa 80000 a yoɓaani. Min hay ɗen 80000 isa a nanii. Wallahi i ko majjere ma, est-ce que mbeɗa hay naamndaade. Wallahi moto a nawataa ɗum. Wallam kaalisam o. Non, boy, accu alaa. Non, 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 wallam kaalisam o. Jooni acca 50 mille ara. Non, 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 non. Mi waawaa fadde, non, mi waawaa fadde, mi waawaa fadde. Après jooni muñ tan quoi. Mi waawaa muñde. Muñanam ɗeɗo balɗe. Muñanam ɗeɗo balɗe. Oɗo ara e ma, yaay mum seeɗa ina ñawi, wi'i ma yaa tottu ɗum kaalis, a wiya a tottaa ɗum kaalis. Mais ko joginem ko aɗa anndi sen ɓurti kam na. Non, falaade balɗe. Mi waawaa, parce que min mi tegano oɗo quoi. Mi waawaa, hokkam, hokkam caabi moto ma. Hokkam caabi moto de. Famɗo mbiruma mi. Aliou. Woto wiyan nanngu ɗo, woto wiyan nanngu ɗo caabi moto. Mi nanngat, mi nanngat. Boy, nder yeeso ma ano. Non, non, non. Hokkam, hokkam caabi moto. Boy, wajji ngam to pamɗo. Aliou, hokkam caabi moto o sa. Mi yiɗaa haala, wallahi. Mamadou, non, non, mi yiɗaa haala. Alaa. Mais aɗa waawi nanngude caabi moto o nawa. O ɓooyiima ɗo tefde. Hokkam, hokkam caabi moto o, mi nawa moto o. Jooni ko noon njiruɗaa quoi. Ko gese ngiwa mi ni, kono mi tettat. Ok, problème alaa, merci. A jaaraama. Pusa moto o, mi nawa mo, mi ara quoi. Ok, merci, a jaaraama. Eyyi, mi tanaɗo jooni. Kaalis o kadi, mi heɓori kaalis o. Inchallah. Seylam. Ah, Seylam. Ah, ba, Seylam. Ceerno Momo? Ah, Ceerno Momo? Ça va? No wayi? Seylam. A selli? Endo hôpital ni pa? Aski on no fof. Mais aduna wonaa ko noon. Eyyi, aduna wonaa ɗum, aduna hay batte. Mbeɗa rewannoo mo kaalis, mi jaɓtiri moto. Ndaa moto, ndaa moto. Parce que neenam ko neenam quoi. Wallahi ne woodi. Voilà. Min mbiɗa anndunoo so an joginoo, a waɗanno kam meere meere. Jaggu moto ma. Kono yimɓe ngona gootum. Jaaraama, merci hein. Mamadou. Sa yehii, salminanaa kam mère o. Mi wiya heɓata noon hono ma noon. Inchallah. Inchallah mo. No kay batte aduna. Mo wonan inchallah. Ngannda noon e aduna, aduna ko ni noon. Sa yurmaaki, goɗɗo aran yurmo. Yimɓe ngoniri ko e aduna, ngardira ko aduna, ko e njurmondir, kurmondira. An o jooni oɗo suka gorko garɗo ma. Mais mi yurmo mo de. A yurmaaki mo? Mais mi yurmo mo. Aduna wonani? Non, hay batte. O ari yumma makko ko ñawi. O ari o naamndii ma kaalis. Mbiɗa jogii ni mi waawa wadde. An a yurmataa o. Mbiɗa min gay boy njurmiimi. Ene yam alaa yamna. Oɗo sagata gorko poɗɗo nani a waawi yurmaade ɗum ma, so wonaa ɗum moto ko waɗa garantie ko. Daro tan. A gaynii. A gaynii. Est-ce que an so tawi ko miño heɓnoo oɗo problème hannde, wiya miño neena loptan, so tawi mi addano oɗo kaalis, so ɗiɗo ɗen leɗɗe mbaɗaa makko ko maayoowo, so a yurmanooko, an ne kadi ko joomum waɗan ma ɗum. Est-ce que an miño ma tan? Sa haalaaji sukaɓe ngonɗaa e haalde. Wonaa haala sukaɓe to ko kaalɗoomaami ko. Boya tinimba haala sa. Gonɗo haalno woni aduna. Kippo ata e ma oto na dala ngam ɗiɗo haalaaji miña de nanngam e nanngam. Kereŋ kereŋ. Boy waddi ki ɗum ya wona haaju. Ko kaalɗoomaami woni yeeso daɗani jiɗi. Aɗa heewi haala, aɗa heewi désordre. Ay Mamadou, ko hollu ma ɗo ko. Ok. Miɗo weltini heen ha. Eyyi, mbiɗa jogii, mbiɗa wano même yoɓaani. So mi waɗaani ni nganndanɗaa boy o yo wat feere e lawere makko. Et puis min accu ni mi yaha parce que vraiment o welaani. Tawo e jam. Vraiment o welaani. Kono kay ngannda aduna ne juuti, ene woɗɗi haa maayi.